उठा, उठा। एम ते कर आरंभ। तेन हम लोग के। हाँ जी, ठीक है। ठीक है। कोली भंडरान, ताकुन तो जोर पचवाला रअदर अक्कुन, निमन मेखा उन्द्रार अक्कुन बरा अदन अक्कुन। अक्कुन दोड़ा नू रअदर अक्कुन, तूसा नू रअदर अक्कुन, तूसा नू रअदर अक्कुन। अक्कुन मन ते अक्कुन बोकारो ग्राम नू अक्कुन के तरबाल तुम मन मोहन खान रखन तो आदि गवा साकी रअदर अक्कुन पुरुब पश्चिम उत्तर दक्षिण चार के रोंगो तोड़ा नू डाड़ा नू गड्डी नू दोड़ा नू तूसा नू कोपरे नू गंगा नू सागर नू अन्नो पचम बोलका ताब जाके सत्य रो अक्कुन होन किता खोल गले देश विदेश काना पैरी नू सरकु काना राड़ दिल जे किर्रको बोलो तंगआ तंगआ एड़पा पल्ली तंगआ तंगआ भाई बंधु तंगआ तंगआ स्त्री करो नाती नातु रड्डो में तो जोड़ी पाती खातुन बरओर उठो तिरखोर नालोर डेगोर बेचोर ओनोर मोखोर बिरोर पचोर अन्नो कुछ मनुका अधा महा तरा महा तोला माला नू कालोर बरओर डेगोर बेचोर नेखा तड़खा ना पड़गना अन्नो कुछ मनुका ताल जाके निंगन सच्चिया बअना अक्कुन निंगन अक्कुन टोड़ंग नू रअदय, चिअक्कुन परता तोकड़ा नू रअदय, चिअक्कुन जगदा बितार नू रअदय, अक्कु निंगन मेखा उन्द्रार अक्कु निंगन हेद्दे नू अक्कुन निंगन उतुर खिलागे अक्कुन मेखा उन्द्रार लगदन अक्कुन। निंगन मल नंजस मोन्द्रार खन्द्रार से अमके बअ अक्कुन। आदिगे गवा साकी रअदर अक्कुन साबे पंचार रअनर तबरे तस निंगन ननर अक्कुन नचार मोंद। हे धरती माँ साकी रअदर, सिंगर को। इधर आराम से। मुंडू घुमा के। पैर घुमा के। इधर वाला। ऐसे करो ना। खड़ा में लाए, पंचार बागो। पंचार बागो। बराबर बराबर। कोले भंडरान, चाकुन कोले पचवार रअदर अक्कुन मेरे पच्ची राजा, दाबो पच्ची राजा, रहने के हो गया। नीला तरफ काटते हो। कोला पर दाबो पच्ची राजा, रहने के हो गया। आज के डेगार के पंचार आचार को बोकारो ग्राम कमचार के चाला कमचार के ग्राम थोड़ा अगुरा ना। हे करम करता। उनका देखो लाता तीस। लोटा नू अम्म चित्ते जी के, और ऐसे। इधर पंचायत में आता तो, सेवा टीका। ये कौन था पहले की डर ना? मंत्र पढ़ो। ये मंत्र पढ़ो। ये, अच्छा, वो ठीक ना पढ़ो। ये जानो फिर, ये जानो फिर। उनका के एड़पा नू हेल्ले मोल्ले मंजका रहचा। ई दुखन होअ जरा पारते कुली भंडर दुनिया तो कुछ चीज है। अक्कुन ई दुखन ये दादे अमके नाम को तार जाके निंगन सत्य बना कुलो कुली भगवान अक्कुन पच्चो पच्ची रअदर अक्कुन। कुल दादे पच्ची राजा रखते, या पच्ची राजा रखते। अक्कुन कोला पच्ची राजा, कोला पच्ची राजा, अब रंग माने दे पच्चीस, हम डॉक्टर ना पास, मैं बाल बच्चा एकदम सुख शांति से रहना था। अब घर चलना ना था। आपको नहीं अभी।